Ikososinei lu eturit loka asuban ka alipasinei nesi itolositai kobuga Soroti, kanu aisirereŋ ikalia, opolokite ekimat lo eyeŋunan Francis Atwau. Ekimat lo eyeŋunan apetetait naka PAG Francis Atwau ŋes ebala ebe, arai mam ikalia etupete nu imarit ŋes kokuju, mam epatana ikalia aiten. Arai kwana wani kwape aŋor ka ikiliok ŋes ebe tamam, ani ebe kale likotoni. Ido nen ŋes epatana adon kwana anyun ebe taswam. Arikoro ne kale lejai ainapakin, kale lejai alama, kale lejai amina, kale lejai morokina. Ŋun ŋes ebe tona aswam. Ekwaik sai teredum na morikikina, ekwaik sai teredum na kerian, ekwaik sai teredum ni ainapakin otumo kale yo. Apolon ecoloŋ lo atukot na ikalia, Samuel Ejoku, ŋes ebala ebe, ekot aŋor keda ikiliok ayoŋanara tetere itopolete ikalia kec. Iwanyu bon ebe ikalia nepu ejaas itegitegasi. Emam ekilokit kada aberu ener, mam kes ejaas kada acamanara, ejibor nisoma ekilokit mam aberu ejeni, ejibor nisoma aberu mam ekilokit ejeni. So kwape ipaper apotu anyut bon ebe, ikalia nepone kataŋo dope bore bon, nesa ibumakin alomun kwape ipaper, sota aisoma ona association na apotu anyarata bon ebe the Family Association. Ijai nemenatare aŋor, asom ibore nu mam ekilokit ejeni. Ibala da bon ebe toma association na, itojokit ekilokit kada aberu aimor ener, ekal ailip nepepe. Idwe do icamakitete alimun akiro toma oyaiten ele ekal. Ekilokit kada aberu, ekote somorete ener. Idwe ijaikitos ayoŋit ne ejai iuriak. Iuriak da ijaikitos ayoŋio, kada ipuk ne ebakasi idwe. Naarai kwaŋin iwomit bon ebe, ne ejaar ebumakin tomokale, emam ŋun eŋuŋet edio ejaun tomokale. Ememba lo atukot kana, Robert Otai, ŋes ilipit ituŋa lu edukokina adolokin kesi, kanu acoreta karai edoiki kes eŋuŋet kokalia kec. Ale akwani lu emamete association ana, nasodit ilipiso kesi aipejonokin association na. Osote kes aisisia nu elosete association ana. Idumu jo akirot ŋin elomot aukon, ipedori jo abunere alomun atukot na araun ememba, konye ibuni jo kape kilokit keda aberu, naarai alosikinet aitogogoŋ ikalia. Arai nasodit apuponoro, aimor ener, iboro kere da lu ejaas okale, aimor, aŋirikinit ŋinidopet, naeroni kere ejaa nonok, ayoŋanara, ailip nepepe, ijaas okale. Kanuka TV East, Abraham Elapu, koibuga Soroti.